Sau ôh ueh ba. Ôh tât pa dơ. Ngul mbar tu al pa dơ. Ôh tât. Ơ. Kon sau mơi. Ơ, tât. Nha ba. Ba hŏ pa, a lơ, lơ pa mpông. Ơ. Pa lơ jŏ sau. Ơ, hŏ pa mê. Hŏ ngul pa dơ. Tô al tâm bơi tât mper. Ueh ntŭk sông ntŭk sa phi yot. Tô nik tô đô pa dơ. Ntŭk sot, jrô sot pa ta. Mbah cho tah nâm bi găt tê ndơ. Prêh ba. Am ndơ bi prăk ap yai ha prăk ap. Hêng ni so ham. A hŏp lôch pa dơ sau mê hô. Ăt bơ geh ntŭk ueh rŭ ngai ir ntŭk kung. Hŏm pa dơ. Dơ yơt, ơ, hŏm pa dơ. Du ndâm hŏm. Ăt jong. Dơ rlau ueh. Chê ka yơt. Chi ta Bella. Chi ta. Bella, you wanna... Sap bánh. Fruit snack? Here. Look, wanna put... Just waste it. Còn cái tao san. Ôi, chưa. Ê, đó, chưa, chưa, chưa. Yeah. Yeah, chop it. But you lowered it down. Ê, mà thằng Phạm thì ăn tay hả? Tay bự ôm. Tơ ang khet năp er. Iya, khet năp er, ma năp năp ta. Lôch tơ. Tơ ngul hŏm tât, hŏm tât, hŏm tât. Ăn dơ, tơ. Tơ. Sikoh mbơi sa pa. Nơm bang. Mbơi hŏm tơ lơ tât hŏm. Sa public beach. Tam sau tai. Brem brem pa. Nar tor nam duk tu muk. Rê rê. Hah? 3 mong, 4 mong rgum. Turn right onto South Main Street, then turn left onto US 501 South. I know. Turn left onto US 501 South.